काकसा, कई भी को, गऊं सब हुई गया है, ई गऊं तो माका ती नी कटे। ए, मी तो लां ज कोनी ठेको, मारे तो वैसे ही कमर दुखी री है। अरे, 8 दन वई ग्या गऊं काटता काटता मारे तो, ई गऊं तो माका ती कटे ज कोनी। तो काय शांति, अणा गऊं के काटवा बले मु परगाम ती बुलाऊं काटवा वाली जणिया ने सब, हैं? थी नी काटवा तो कुण काटेगा? परसू के दन मने तो क्यो तो काटी दो थी, पाणी थी पहले ही की रो तो काटवा की। थी तो मंडी कोनी ने, तो क्यो के मी एक दिन और हिस्से काड़ा ने बसे काटांगा। काओ काकसा, मी परम के दन गऊं देखी जब तो गऊं हऊ ज उबा था ने। अबे आज रात में हवा साली जो सब आड़ा पड़ी गया, अबे थोड़ी कटी गई माका ती। काओ सब तो आड़ा पड़ी है ने, गऊं कम भी कोनी। 5 बीघा गऊं है। ने बेठी ने काटना पड़े आने। आका दन को एक क्यारो नी उतरे ओ। ओ मारा बा, घणो होदो महंगो पड़े ओ तो, यो नी कटे माका ती। ओ सालो भाभी, साला आपी तो। ए, वहाँ मांगूदा वहाँ बुले लूँ सब जणिया है। वहाँ अलसी काटांगा, अभी सालो। का शांति, रुके कोनी? थारे ठेका में काटवा का पया कम पड़ी रहा तो पया बढ़े दा, पर यूं ठेको लो तो गऊं छोड़ी न मत जा। ए, तू नी काटेगा तो कणी और ती कटाऊं, के तो कण ती कटाऊं हूँ। अबे अणा गऊं है तो थारे ज काटना पड़ेगा, भले तू पया बढ़ा ने, भले कई कर। अरे काकसा, देखो ठेका में तो ई गऊं माके महंगा पड़ी जावे। अरे अणा गऊं को तो कोई अंदाजो नी लागी रो माके, कतरा रुपया में ठेको लां डबल में। पर हाँ, 250 रुपया दन दाड़की में दी दीजो, एक एक जणी है। ए, कतरे दिन लागो, मी थाके गऊं काट दांगा। ओ, आको दन ही माता पच्ची करनी बनती, आको दन कमर दुखे, उबो ही नी हुए, वहां बेठी बेठी ने काटना पड़ेगा। ने गऊं खरी भी गई उम्या थोड़ा, सबे एवरनी पड़ेगा, ने पूरिया बांधनी ने। अरे, घणा दाम आयो, थी तो 250 रुपया दन दाड़की दई दो, और 7-8 जणिया और एरी में हंडे, सबे मंडी दाम, मु बात कर लूं थी। काय शांति, गऊं तो सब आड़ा पड़ी है, बाकी पैदा वे गई कोनी ने। काटवा 250 कई वेगा है। ए, 200 रुपया में पूरी दुनिया में काटी रहा है। 200 रुपया दई दूं मु, 10 बजे आई जाजो, जो 6 बजे छुट्टी कर दां। आओ थी तो सब जणिया, 10-12 कतरी जणिया हो थी, एक कांटे मंडी जाजो। 200 रुपया ये सब दई दूँ हूँ। अरे गट्टू दा, अरे भले गऊं कण ती कटाओ, पर हुकलो तो मु लई जाऊँ, भले कई करो ती। ती हुकलो कणे दीजो मत। अरे, जतरा भी ट्राली वो, गाम में जो रेट साल री वेगा, वणी रेट थी मूज लई जाऊँ हुकलो। अरे, मारे कट सारो कोनी यार। का रे, डबे के न डबे का रे पीरिया? पेला गऊं काटवा को होदो तो करवा दे मो। गाम वस्यो कोने, मांगवा वाला पेला ही आ गया। बाद में मलजे तू मो। जो ज्यादा पया देगा, वणे दूंगा उकलो। हाँ तो काकसा, भले ही मी गऊं काट दांगा 200 रुपया में, पर पूरिया थाए बांधनी पड़ेगा। गऊं की पूरिया मी नी बांधा, ये गऊं सब आड़ा हो रहा विया ने पूरिया बंदे कोनी। थाको एक जणो रीजो मारे पासे पासे, ने सब पूरिया बांधता जाजो। भले 200 रुपया दन में मी काट दांगा। अरे भले थी काटो, पर गऊं के हंडे ज्यादा गारो मत आवा दीजो। हऊ बके काटजो गड़सी ने। कड़े थी कसे उपाड़ लो गऊं। मारे उकला में गारो नी आणो जावे कट। अरे पीरिया, नी मानी रो तू। अरे मारा बा, मो पेला खुटावा दे, नी खुटावा दे। ये कणी हिसाब थी कटेगा ई गऊं। का रे तू तो बस जा, पेला ही तेल पी रो का रे। मारा बा, उकला में गारो आगा नी यो आगा। अरे तू थारी मत होस, मो मारे गऊं कटावा दे पेला ही। काओ काकसा, यो नानो अतरो शाणो वण रह्यो तो अण ती कटवई दो कोनी गऊं ही। अणे कीधो के उकला पया लूंगा ने सब गऊं तो काटना। अरे थाके हाँसो रेगा ने अणके उरेगा सारो वई जा। का रे पीरिया, तू कटवई दे मारे गऊं? अरे थारी हिसाब थी कणे ठेको दे तू ने गऊं कटवई दे ई। ने मु खड़े ही ने जतरो भी उकलो खड़े सब तारे भरवई दूंगा। और बोल, काटवा को काम तो करनो पड़े। अरे गट्टू दा, मु उकलो नी मल रियो कई? अरे गामड़ा में मन मोकतो उकलो मल रियो है। ये तो थी गाम में हो ने मारे कुड़ा के मेरे हो तो मारे ले जानो होरो रेगा, नी बले थाए की रो तो मु। थाका गऊं काटूंगा मु ने थाके यां ती उकलो ले जाऊंगा। रेवा दो, पया दूंगा ने मारे मन मोकती जगह लूंगा। जां हऊ बारीक वना गारा नो उकलो वेगा वो लूंगा। थाके यां उकला की वाते कर ली मन थी तो भाव खावा लाग्या। रेवा दो, ऐसे मक्यारी का मत हो मारे ऊपर। तो का रे, मु ये गऊं काटवा को ठेको दी रो ने तो ये उकलो ऊं ज दी रो का रे? मु तो नोतो देवा आयो कि तू मारे यां आने पेला उकला होदो कर ले। सालती वाट में रुकी रो ने मारी वाता हुण रो, शाणो हुण रो है। थारो मन पड़े वां जा। या फोकट है, तो कोनी कहतो कि हमारी वाता विसे बोल दे तू। अरे नी दो तो उकलो मत दो कोनी। पर दो वात थोड़ी हुणूं मु थाकी कई। थाई घर जिमाई रियो मु कई? ए, 200 रुपया में पूरो जगत काटी रो, थी काट दीजो। ने ज्यादा भाव मत खाओ, ये तो 2-4 दन, 8 दन और काम है। मन के बाद फिर कई काम कोनी, मारे लसण उपड़ा कोनी, लसण कटा कोनी, सब काम रेगा। वो भी थाए दूंगा काम सब। 200 रुपया में पूरिया ने सब थाए बांधनी। अब पूरिया गाम को बुला के मूं बांधा भले। आई जाओ थी तो, 8-10 जणी जतरी भी हो मंडो आज। दई दूंगा 200 रुपया दन ती। अरे, 200 रुपया में तो घणो महंगो होदो यो। घणा हपका काटना, एक एक डारो एवरनो पड़ेगा, आको दन ओ। अरे, सब काम बेठा बेठा, पगा पे बेठा बेठा जाएगा यो। अरे, थोड़ा उकड़े नमी ने भी नी काट सको। अरे, अशी करो काकसा थी तो। अरे, 1 बीघा का 1 कुंटल गऊं तोल दीजो माके। 5 बीघा का 5 कुंटल गऊं में मी थाके खेत काट दांगा। ठीक है? अरे, आपणे तो पया कोड़ी कई लेनो। ए, ठीक है, 1 बीघा का 1 कुंटल गऊं द्या थाए, ठीक, पर अण के ऊपर थी पया मांगोगा मारती ने और ऊपर गऊं मांगोगा, मूं नी दूंगा। यो 5 बीघा खेत है, 5 कुंटल गऊं तोल दूंगा मूं थाके। भले यो होदो महंगो पड़ो ना सस्तो पड़ो, बाद में थी रगड़ा करो, मूं नी हुणूंगा। ने मारे 2 दिन में गऊं कटना सावे। ओ काकसा, मी तो 1 कुंटल गऊं के ऊपर कई नी मांगा। वाह, थाई जण दन गऊं खाड़ो वण दन आई जावा, मी बोरिया ने कट्टा लीने। मारे तो 5 कुंटल गऊं यहाँ कांटा पे तोल दीजो, तो यहाँ कुड़े कांटो लाजो हंडे। नमस्कार दोस्तों, कमेंट करने बताजो आप कि आपने आपके गऊं को ठेको कतरा में दियो और कणी हिसाब ती दी रा है। धन्यवाद।